Astaga, di mana aku? Aduh, sakitnya kepalaku. Kenapa nih dijirit-jirit? Bungul nih, asa suah mendangar aku. Iih nah, di mana yo? Nah, ini ini. Mapaan kita nih? Tahu nah, diculik urang aja lo. Ih, kapan kah menculik kita nih? Padahal boneka nang dua nih kadada harganya lalu. Ih, jeli nih, ditatayakan lawan iwak karing gin payu iwak karing pada jeli. Apalagi ikam ditatayakan lawan tahi lancung, bebau tu pang. Nah, ini ini. Aku cabut lah tulang belikat tuh. Kebanyakan becut ikam nih Ramli ai, muha kayak buntut iwak. Sudah, sudah, mauk aku mendengar. Kada usah tapi didangari, acuh aja acuh, mengerti lah. Mauk bener jeli nih, aku jentik di butuh rakungan tuh. Apa jadi aku tuh nah, Ramli tuh nah dikritiki, apa jadi aku? Tuh namanya penahanan, aku penahanan, kada mau hanya kayak paparutan iwak ke tahi. Untung muha aku daripada muha ikam, muha ikam tuh kayak angkut-angkut. Untung muha ikam, untung. Becut, untung bau gaduk, kada dimakan beres tuh nyampih baunya. Nah, ikam nih aja nah. Ih, Ramli nih, kenapa inya masalah gaduk? Suri lah, kada lipil lawan gaduk. Suri, suri, muha ikam maghrib kadap. Muha ikam tuh kayak malam Jumat meretautan. Sudah, sudah, mauk bener harbabutan ha tarus. Muha sama pada kada ganteng badua. Iya deh, saya jangan kayak ikam ha, bila mendengar ajan subuh mengantuk. Ya kok sudah tuh, sudah tuh. Anehnya ikam nih, aneh. Apa hubungannya lawan ajan subuh? Berangai menambahi durasi. Nah, mauk nang berdua nih. Mau aku jual nang paman wasi nih bakilo. Becut banar nih. Durasi, durasi. Awak butahi, napang dilahirakan yang burit. Aku nak sibuk nah. Jauh gin sana, bajauh. Jauh ikam dari kehidupanku. Awas ikam muncul di hadapanku. Akan kutinju kepalamu. Wah, iya kayak di FTV tang hari Jumat rajin nah. Nang di SCTV tuh. Nah, ini aja nih kada suah ka masigit. Kayak sorang suah ka masigit ha. Suah ai kalau. Sudah, sudah, ganti topik. Masih lah main ton. Topik tuh harat lo main ton. Ih, lawan kawannya Meme itu harat juga, legend tuh. Ih, samisalnya gancang pada Satria F tuh. Apa jar? Lu mengerti aku nah. Aduh, hei. Ngalih ai nih nawe ini, utak tuh campur tahi, kada mengerti ya kalau orang leh. Apa jemboi aku? Ikam hagin? Bungul orang leh ini. Di ini, bungul. Nah, kada ada sopan santunnya nih. Tidak ada sopan santun, sasingutku ha tabal. Bungul, sasingut tabal banggi. Terus sasingut bakutu, merasa lah. Ih, batumbi ha pulang. Makanya mun mandi tuh disampui nang burisih. Burisi, burisi, ikam nih mauk. Mauk aku, minum obat campur teh. Ih, nyaman mati. Nyaman kami putari kematian, ya kalau. Apa ji? Amun nama pintaan bisa deh. Men. Wuh, aku kan bujuran. Ayolah mati. Sudah, sudah, ganti lawan ganti main tuh nah. Apa ji? Goblok, lu mengerti aku nah. Tahu nah, ngalih menjelaskan lawan urang yang kada peka nih. Ih, bingung juga. Aku nak bulik nah, sadang dah video nih. Sakit rakunganku. Ini awas nang nonton nih kada mansiir. Santet sikung-sikung, aku rasa. Ih, emang gini buka, bila mauk. Kawah buka, awak kenal. Belajuan kah kita? Wah, iya. Sudah, sudah, mulai jadi ampihan kayak ini ceritanya. Tambah karing rakunganku. Tuh nah, lihatlah, muri admin hibak sudah. Wassalam, jangan lupa di-like dan di-subscribe. Dan share, share. Ini ini, ku pandai kada menuntung. Bunga lagi sepatu. Ini nih. Ini boleh lah. Betul lah. Ya udah, nyerinya. Astaga, di mana aku? Aduh. Goblok. Ya udah. Ini nang bungul. Bungul nih, asa suah mendangar aku. Betul. Ini nang mana yo? Ya udah. Ya. Tahu nah, dijelek. Udah. Apalagi kami tatayakan lawan tahi lancung. Belum. Udah. Nah, ini ini, aku cabut ha tulang belikat. Kami kebanyakan becut, Ramli ai. Coba lek. Ya. Belum. Belum. Dengar apa? Acuh aja acuh. Iya udah. Le. Ya. Usah tapi didangarakan, acuh aja, tahu lah acuh, mengerti lah. Coba, coba. Ya, ya, ya. Udah. Kada usah tapi didangari, acuh aja acuh, mengerti lah. Kada biasa, kada biasa lagi apa? Udah. Kada usah tapi didangari, acuh aja acuh, mengerti lah. Mauk bener jelinya, tau jadi butuh rakungan kah. Itu nah Ramli itu nah, apa jadi aku, aku kada penahanan, Ramli itu nah penahanan. Makanya mau apa aja tuh di Oh, jangan kemarin, kenapa? Mang, udah. Untung muha aku daripada mun Udah. Untung muha aku daripada muha ikam, muha ikam nang asa angkut-angkut. Untung muha ikam, untung. Becut, apa tadi? Untung muha aku daripada muha ikam, muha ikam nang asa angkut-angkut. Untung muha ikam, untung. Becut, untung bau gaduk kalau itu makan beres seluruhnya gua. Nyerampin bau. Nyerambe. Udah. Untung muha aku daripada muha ikam. Muha ikam untung. Belum. Udah. Untung muha aku daripada muha ikam. Muha ikam nang asa. Aduh kali. Iya udah. Nah, tahunya ikam nih aja nih. Ih, ih, Ramli nih, tatahu. Udah. Tahunya ikam nih aja nih. Ih, Ramli ini tahu bener mun misalnya gitu. Oke, udah. Udah. Nah, nah. Udah. Sorry lah, kada lipil. Le. Roti. Ya. Udah. Durasi, durasi, becut bener nih. Awak butahi, napang dilahirakan jadi duit? Aku nak sibuk. Mana sibuk? Lu gin sana jauh. Udah, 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 Mang. Ya. Durasi, durasi, becut bener nih. Lu tahi. Udah. Oh. Udah, Mang. Ya. Durasi, durasi. Becut bener nih. Awak butahi, napang lalu dilahirakan jadi burit. Udah. Jauh gin sana, jauh. Jauh ikam dari kehidupanku. Awas muncul di depanku. Muncul kau itu. Weh, yo kayak TV nang di TV hari Jumat tuh, ada CCTV. Apa sih? Apa sih? Tengah CCTV pulang. Ini apa gerang teh? Jadi tak buntal, tak buntal-buntal dulu. Oh. Ayo. Back, back, back. Bebel. Tainak sih ya. Hah? Tainak aja. Ini samisalnya tuh. Apa teh? Suri lah, kada lipil. Duduk rumah. Udah. Ya sudah, harbabutan ha tarus. Mauk aku mendangar. Muha sama pada kada ganteng berdua. Sajian kayak ikam ha. Nang raja maghrib. Raja maghrib itu. Iya, iya. Oh. Udah. Asal kada kayak hah? Apa jadi aku kayak itu? Udah. Ya kok sudah, kok sudah. Aneh, kam nih aneh. Apa hubungan lawan ajan subuh? Ya. Nah, ini aja nih. Bersuah ka masjid. Masjid. Udah. Apa ji? Orang mengerti aku nah. Eh, ya. Udah. Ngorong ini. Udah. Ngorong ini. Kenapa? Udah. Ngorong ini. Sajarah tidur ini. Udah. Biar he, asa sasingut tuh tabal. Bungul. Ada bungulnya. Sasingutku kah tabal. Betul, betul. Nah. Oh, belum, Mang. Aku ada mana kata tadi? Tahu, ngalih menceritakan ka urang nang kada peka nih. Tahu nah, ngalih menceritakan ka lah urang kada peka. Sudah. Ini nah, bingung aku nak. Aku nak bulik. Sakit rakunganku. Ada aku juga. Sudah. Sudah, sudah, kada jadi ampihan kayak ini ceritanya. Wah, makin bertambah karing rakunganku. Tuh melihat lah nang muri admin kalak. Anjir. Dah. Tawa. Nah. Ini semua tertawa, sob. Kawan mau karoko. Kawan mau karoko. Udah, Mang. Nah, ini ini. Bukan dia udah betul tuntungan. Ini ini. Bukan dia udah menuntung. Wah, ini kita batu. Ini ini. Gitu. Hah? Wassalam, jangan lupa di-like dan di-subscribe.